Ambĩsya, ayĩsort. Ĩĩ. Ayĩkalanganga ĩsaa no yũkĩla ũthiĩ ikara. Tunga the rivers. Ĩsaa no ambĩsya. Amina mjanja nake ayonselela. No, no, no. Aimina nake noma. Yu ũsu nĩ mũndũ ũte akili va. Nyũmba. Ũsu nĩ mũndũ akili yake ũtanamĩkua sana. Yes. Ũsu akuie charger, akua sweater, akua ngũa syonthe, lakini ate akili va. Yeah, akili nyũmba. Ala mũtwĩthukĩĩsye. Kau keketwa ka foursome, eh? Ala mũtwĩthukĩĩsye nĩsĩ kana nĩmũkwata kĩla tũnenea. Please, wambĩa kũmaalũka sua wa katano. Yes. Akili ĩla yambe kũpack. Nĩsĩ nĩ advice ũnengetwe nĩ mũndũ mũka. Ĩĩ, sana ũndũ ũsu wa kwenda ũvũa ma t-shirt kana ngũa syene wĩkĩte yĩngĩ nene. Ĩĩ. Ĩte ũnidi ona skirt kana mũvuti. Evikĩte kũu nzĩ. Mau. Ati in the name of kũvũanĩa, aikuanĩa. Ai, hapana. Wakwambie ndaye. Ayetele makasi wa mũthya. Nĩyũvũa nĩsĩ twĩmeana atatũ wango isu. Iwĩsĩ makũlasya kama ikũlasya we. By the way. Ai, ikũlasya makũlyo asu. Kau nĩ wavũa asu wa Saturday, Saturday isu ingũloka vano. Kau nĩ vo wakoma weekend, weekday ũla wakomie vo no. Sa ila we wĩsĩ ũmũkwata nĩ sukulu kakoma weekend. Ũla ĩvo weekday no. Na yu akai, lakini mũtavye ketha nĩ mũkwenda nesa mũmanye kana nĩ. Na wona mũndũ ambĩie ũtuma sano. Nũndũ twĩsene. Yeah. Wona tolilikana kwĩ kĩthango. Ai, yes, ikiawa. Nalilikana kwĩ kĩthango. Na mũndũ. Tuchanuane, it's Friday. Na mũndũ mũka wenda ũmanye kana no anyewa. Ĩya jamai, ndikwenda nzwĩzu. Ndikwenda cho. Nzwĩzu. Nĩkenda ũlonge ũkĩa mwĩ. Una. Nzwĩzu no na jinsi. Ndia tunene. King'e kana tunene cia mũtwe. O kila waswali wewe. Ndio sio tu uswalia. Yesu hivyo. Ndukezi nzwĩzu. Saro, go put words in my mouth, tafadhali. So nĩ kĩndũ ũmanyĩka na ũithi ndi wa sithia na unaise ndi wa enze, na nĩ mwanya wa. Ĩĩ. Na kwe mo sithia na muyenda kenze, na nĩ mwanya wa. Yeah, karibuni sana mwĩthukĩĩsya. Ũmũnthĩ nĩ Friday, na yĩ Friday ona tũkĩ kĩtindo nĩ twĩthĩawa twĩ nayo. Twĩthĩawa o tũilika maũndũnĩ ma weekend. Tũnena less tũkonengelea more music. Yeah, na. Mũthenya nĩ. Na yu Kenya, ve syĩndũ itatũ nĩsĩte kũmanya nĩkĩte uchunguzi. Nĩkĩ, kĩndũ number 1. Nĩkĩ stima wathi katika estate tũumalaa tũkachungulia kana kwa mtu hivi. Na no ndio kana lathi kana pande. Na huo kata jua kuti tu dhana kwa hiyo. Sio mũndũ ũla twĩthĩĩsya no. Kana. Yaani tũyũndũ twĩka. Yeah. Tũndũ twĩka, by the way. Na nĩkĩ advertisement mbingĩ sya ma event matakwĩa, "Welcome to the event." Makĩtaa kwĩa, "Kosa uchekwe." Kosa uchekwe. By the way, twĩanaa ou. Yeah. Ti ona maingĩ, ati ona vaa kwitũ. Nĩngĩ. Twĩa mũndũ wate, au ona ndagĩtalĩ, kosa uchekwe. Yeah. Twethĩe kwĩlĩ ou sano. Ĩĩ. Twethĩe kwĩana ou, by the way. Na nĩkĩ yu. No ta syĩndũ imwe sya kĩveti kĩkomelaa ũkũtanĩ na mũtumĩa vaa. Yu tweethĩie nĩ for security. Mũkomelaa ũkũtanĩ. Ũkũtanĩ, yes. No mũndũ ũla tweethĩie. Na ve kangĩ kalikĩte. Mũno mũno kaani twĩthaa twĩtavye anasiasa. Kasi mũndũ kũtĩkĩkie. Anasiasa e kitini. Usitubebe ujinga. Nũndũ andũ aku umetudanganya. Usitubebe ufala. Usitubebe ufala. Ama watu si wajinga. Watu si wajinga. Yes. Yu to kwanza oyu, vona kwĩna maandamano ama vangĩtwe yani. Yes. Ĩna ati, nona ka discussion kanaendee vandũ ka ũndũ Akenya mateanĩ. Ũndũ meweta ndeto isu ũweta sya, "Huyu mtu anatubeba ujinga, anatubeba ufala, nini." Yes. No syĩndũ twethĩe by the way. Na yu, no, ndikwa na waza no tiwa, but no ũndũ ala maendee na kwĩana. Yeah. Mewao ala mekũmayĩkata. Mainena. Mayĩka na mainena. But anyway, Yes. Kama ni Fridays ta no. Ve kĩndũ kĩu, yani kĩndũ funny, kĩla sya ũtembete ũwew'a mũuke wate ũkew'a wĩa nĩ wa mana. Amwe mendeew'a nĩ mũuke ta yu wa mbua ũndũ kũnauwie. Ala angĩ ta kamwetangi. Nĩw'o vandũ mũndũ ũkusisya skala nĩw'a. Yani vau neanĩa nanye ndikusasya, but mũuke wa skala. Ni yetu skala. Ũmũuke mana. Nini zona, ninye nĩthĩa nĩvutĩtwe ala mbingĩ. Yeah. Ninye nĩthĩa nĩ mũcio. Metawa passive smokers. Yeah, but kĩndũ kĩu nĩnĩw'aa kĩmbendeesya. Ve angĩ makĩlasya amewa kamũuke, no mbua nunga yamina kũa ngou. Ve andũ, yani syĩndũ isu weird. Nini, nĩkyokela kĩkwendeesya. Like, seriously, I don't have. How now? Kĩla mũndũ e kĩndũ kyake, kĩla ũu akĩmwendeesya. Oh, okay. Kamũke ka nyama choma. Ka nyama choma. Ehe. Mũthikĩĩsye tũne mũndũ mweũ ũla ũkwenda ũtwasa mavisa wĩtawa Willy. Willy, ni nini kupendeza zaidi? Kĩla kĩkwendeesya. Kĩndũ weird, yani. Kĩla kĩndũ strange. Kĩndũ strange. Ũkĩlasya wĩw'a, yani ũkew'a ũtanĩte ũtana. Kĩndũ strange. Ehe. Tondũ ithe tũnena ĩũlũ wa kasikala, ĩũlũ wa mũtwe wa mbua ya mina kũinga. Ehe. Ndũkatwĩe mũndũ mũka kwa. Kaji mũndũ mũka. Nye nĩyo kamũke ka pilau mbitĩte o vandũ. Ehe. Nĩw'aa nanĩwa. Asante. Koi mũthũi. Nĩthĩe date mũthũi. So, mũthikĩĩsya, yĩ Friday na nũndũ tũyendaa maũndũ maingĩ mũno. Yes. Kwatavĩ kĩu, yani weird, kĩndũ funny. Ũkĩlasya wakĩw'a ũkĩthĩa, yani wĩw'a wĩkate, yani waĩlĩte kwĩkũngama. Inye sana tene ala mũndũ ũkusya sikala, nĩw'aa naile kwĩkũngama vau nĩw'ou. Na tiari nĩnĩvuta. By the way, eka ngũtavye. Ehe. Mesa nĩ. Ona moni mesi. Nĩkusaw'a. Ũkĩtaa ũkĩla. Ũkathi ũkũkundĩa ũkũla ũkundĩa. Ũkayũkusya kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. So twende kĩndũ kĩu, yĩ Friday. Yeah. Vava ikũvundwa nĩ vatu ikita kuenjoy maisha. Tũminĩte wiki vamwe. Kĩndũ kyu wĩw'aa, yani, wĩw'a kamũke katokethaa wĩw'a waĩlĩte kwĩkalanganga vau. Nĩvo tũkwenda ũtavya nĩ kaũ. Yeah. Twĩminĩa wiki vamwe kwĩsĩla kĩtindo kya athiani. Karibuni sana, kwĩsĩla va mitamboni. Wina kwa Masima Wia. Na kwa Stano Pupa Simba. Kama kawaida, selection ila tũkũnengalilya nĩ selection ya wagatano. Ũndũ andũ metha maithingitha, ũthingitha, ũthingitha, kĩwĩo. Nĩ sana nĩ sukala makesha na kwa langi maendete mautanuni. Na nĩ zi. Uendete vawe. Ũmũnthĩ. Eh. Ndũkakengane. Ũmũnthĩ. Nĩtũnothi, ũnĩ nĩwe nĩendete village. Village. Yeah, village market. Kwa Thiũmani. Matukũ aya mbona wĩ ĩũlũ mũno? Eh, nĩ ĩũlũ sana. Village. Village market. Ũkambete kĩ? Eh? Kana nĩ vangi? Ati, Ũkambete kĩ kana nĩ vangi. Ĩ vangi. Kana tu thi na we behave ta mũndũ mũima. Kana ngiza ku excuse. Nĩkĩ ndio kwa yote. Kaza we behave. By the way, unaweta kendo kuna very important. Yeah. Kanene. Yeah. Sana nĩ twathi twĩlĩ. Yes. Mũthikĩĩsye tũnena naku we. Yeah. Nĩ wathi na mũndũ kana wa invite wa. Yeah. Na no ũkwona maũndũ mambĩĩa ũvĩndũka. Na mũndũ ũla mwendete kwona nĩ the opposite sex. Ĩĩ. Obvious. Na yu nĩwona maũndũ mambĩĩa ũvĩndũka. Yeah. Na wĩlĩ ovu. Wĩkata. To learn from the signs. Sisyo, owu ndũla kwona kwenda nĩtũ. Ĩ excuse. Asyai na twĩona nĩ ũnĩ. Ona kati vandũ nĩsembete, nĩkwatanĩte. Ĩkei na mbothi, nĩtũneena. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ivo tu. Onĩ sana maingĩ maĩsĩ ku excuse sana. Yeah. No nĩ kambĩo chacha twĩ Friday. Nikambio shika. Mwĩ atatũ, pano kona andũ ala maende na quick busy, we obu no melo ele no na melia nini. Ona melia mataga, kila neno nywa. Kila ume. Tafadhali. Zingine unavuta aerial. Na manenge mwana mekata. Ĩsĩ angĩ mendaa kwĩsa kwĩtwa kwoka tũtete. Ĩĩ, ũmwe, ũtũnenge mwana kidogo. Tafadhali. Tio ta kũyosha ngũi. Ũyũ kokethya. Ũyũ kokethya nduku. Na yu ndiko kwa mbona ndio kayo. Na girlfriend wera nduku. Ũyũ kokethya nduku. Yeah. Wikalanga ngere jamisa choka. Mwithu kuma onake. Mwiti na story, mwiti na story. Ikubikia zina zotuko. Ajabize takizio. Na nisa inda ndiye we mani kwa katoka kama. Surely. Mbona ungoje mpaka hiyo time? Nisi ni mwe ati ndiye toka. Wale pamoja. Yaani munuzu wale tom. No mane kwende ya usana. Yes, yes. Ndio ndio lo amount unu malio cha. Yes. Nũkwona vaa ve ũndũ vailyĩ. Masaa no maendete. Design na wĩkata. Nũkwona ti waku no kwendesa mumasya. Ende. Haina bado David etikizwa. Tiwa koma. Eh. Uwe ndiye uma. Withdraw. Withdraw. Nenda withdraw, but anyway. It is selection ya Friday. Ready to learn.